Hello, a nga thi nei. Na sia khei ba nam a sia lo ka nam au thai cha ke za. Cha lo ri ne te kha. A lo cha Facebook liata kam hong pi. Facebook lia lung wa fa ta kam hong ta kam hong pi. Ta phe ka ma ta kam hong pi. Facebook he live lia hi na. Chavâ cha ta, thâti ta keimo ta Mara reih thaina ra va bie ta. Keimo Mara lia he, ei de la sa ta, an hi ve va hi ta, a ro hla ta, a vo pu ta kha, SAC he a ro hla ta Mara râh nge o ta kha, am pan he ta kha, a zi chi kha ta kha, vo ri khen ta, Mara reih thaina chu ta, Mara reih na ta kha, a di ka ta a ri khei chai va cha, a fa nai na liata, a vo ri va cha cha, he liata, ama u no cha va, headquarter liata, SAC ta bô pathla ta. A vo thina kong ta vo pazao ta, vo ri o. Ta ta, chau ta mai phone vo hati he lia na, pa ki cham pa ka cha, vo pa tho la. Hli nei chai ta pa ki cha, a vo ta ka cha, a ro hla ta, a vo ri la. Ta ta, he lia he, di ama re ti ta, di ama re ti he ta, a phun ve tu kha ta, a le hi la. Keimo châta pa ngia fa ka, a châ thai va cha ki cha. Eima le re kha, a phu ten ta. A mu ta, a mu ta, a fai va, a chi ya ta pu sa ka ta. Na me ka na pachâ la. Keimo cha fo, ama thaina za o ve, ama feina za fa ka ma o ve. A nei du ku cha, he liata information ma cha ho ta. Mara zawpi châta kha ama phun hai yo. Ama râh châta kha ama phun hai, ama phun hai va o ra. Te van ta a pazao ka ta. Chau ta, thu tle mai ko. Ama thaina vo ta, ama feina va pahmô ka la ti bi si la. Ama râh châta hre khi ka ti si te kha. A tai pi ta, cha a chu va ta cha a thaina va. An hia sota, an hia sota, rai hre ta, an hia sota râh châta rai a hre thi va. Ma bu o. Hli sota, hli se thai ta, hli ta bi ta, râh châta a hre hro. Thâtihpha rei thai no, Khazoh la phi no ta, ni liata thla ama chha ri ya ta. Cha ni liata thla ama chha, Khazoh la liata thla ama chha ri ya ta, ama râh châta thla ama chha hro. Cha cha, ama thaina mai ko he, a pahmô ta. Cha ama thaina ama feina, am pan he ra ka. Keimo cha Kriya cha fo ma châ ba ta. Cha Kriya cha fo cha, Khazoh pan he ta a hon na zo ka. Am nom po nom pastor no evangelist no ta, he thla ama chha re yo. Ama râh châta ama chha hro. Thla se thai ta. A uan ta a ri ta. Ama râh mai phei châta hre he sa. Râh hre lia o ta ama pa ta, cha re ma du li, thi lim va ta. Ama ni ama sau ta. A ru do hi na. Ama feina, ama thaina he ta. Ama râh chi te ka la ri hi ta ka. A ri khei ba cha ta. Okay. Vo ri yo, daihti he ku le ro lia va ta. Minute thi pa ngo, minute thi pa ngo chau, vo ri a vo zu bian ta. Cha liata a zi chi va cha va ta, he thâti he. Am pan hai khai re ta, a vo ri khei va cha ta. Atanoh liata Zyphe CDF liata, Zyphe CDF headquarter liata, mi ong liata, bô a vo pathla ta. Cha nam ho khai yo, Facebook lia a vo ting ta. Chavâ cha ta, cha lia cha ta, he liata, a si la liata, am sa ma va, Chin Chin, a mai phe ta cha, keimo Zyphe ta cha, Chin Chin ta ama o, ama o va cha, a mai chi ta, van do Chin cha ta, van do Chin cha ta, atanoh liata, a fei a thai va, eima baochhâ la va, ha ta, atanoh liata, mai phen ta râh châta, ama hre na me pi vi. Atanoh keimo Malaysia liata o chu, râh hrei liata o chu, na feina, na thaina vi he, ama râh châta cha hra sala. Atanoh keimo ta ama râh a chi tu va ta. Ve râh u ri a phu lia va ta atanoh liata, a fe a thai pi a hlu pi ama so. Cha a thai va, a fe va, degree a hnei va, a hlu pi ama so. Ama mai phei châta, ama hre na ta râh châta hre hi. Atanoh na feina fa ka ama o li ra vi, o li ra sala. Na thaina za o li ra sala. Atanoh râh hrei liata o ta, nen hi na so hi ta, nen hi na vo na so, nen hi so ta hi ta. A râh ta na pi mu ta ka, vo pan he hre ta ka khai. Chavâ cha ta atanoh liata, Zyphe liata bô vo pathla ta. Atanoh thlatla ama vo nge na. Thlatla ama vo nge ta. SAC ta ze ne a song o ta thlatla ama vo nge. Thlatla vo nge ta cha to ta kha pai la ma thlatla pai a cha hlo ba aw. Te, atanoh liata, Mara râh liata kha ho lia ama sa kha o. SAC phi sai kha liata ama sa kha o. Lialaipi lia cha vaw ma na, chavâ cha ta, cha Lialaipi lia cha, maw la ha nei a bô vaw pathla vi ta va, rei thai cha ve. Atanoh Zyphe headquarter liata bô pathla ta, ama fie ta no, a feina thaina a hnei va, si la ta ama bô cha va. Keimo lia cha mo lo si ni tlu ta ama hmô va atanoh liata. Ama fie ta no Chin Chin cha, atanoh mia pahmô va. A mei chi ta cha, van do Chin cha ta. A mei phe ta Chin Chin ta keimo cha, Chin Chin ta o ta o va cha. A hre na mia, a mei phe ta râh châta pe. Atanoh nâmo ta keimo za râh hre lia o va ta. A ta ha ri chi ho ta, ama hmia so ta, ama râh di ka la hi. MDF ta ma na, CDF ta ma na, thyutlia ma ra, thyutlia ma ko, atanoh eima dyuh ba, ama target châ kha ma cha. Eima pachhi chai ba châ kha ma cha. Cha eima pachhi chai ba cha, ma dyuh ba cha, atanoh thyutlia ta vaw fie cha ta. Au ru ze ru ta, au ru ze ru ma mai ta, mi thina cha bu ba cha ka cha, a si kha ba chi, te ra, a si kha ba chi. Râh khei khi na vaw ta, râh châta, sai si na vaw, ama phe ta râh châta. Ei dyuh hra so, a hrei hra so ta ba, pathi palôh se da na ni li a cha ka cha, atanoh a si pi fi hi a fa chi. Ama fi thia pi. Cha sai si na ta, atanoh hi unawh khei hra pi, eima dyuh a ho, a hrei hra a thi hra ta, ei dyuh hra ho. Ta ba pathi palôh ta, right a se ba cha atanoh la, he la phi lo mo, phi lo mo. Cha ba cha Mawla ha nei, atanoh Zyphe Thana chu phi ta, Mawla ha nei, a vaw nge Zyphe a vaw nge ro hi na. Razua a vaw nge Paletwa, Rua ve, Razua a vaw nge Paletwa, mi kha ma vaw za ama hnei, pi na ama hnei la nei ka ri ko. Kha ba ta ma SAC te Zyphe Thana chu pa hnei zung a tui ta ama Thana chu to zu ma to. SAC a fai chi le hi, SAC a fai chi. Zung a bo tui ta ama au na background ama palâ video, ama palâ video ma za. Atanoh ama râh ki mai, ama râh CDF, CDF ama râh zo. Nge phe le ta khi se i cha ta, au i cha ta. Nama ra re ho, na background nama ra re ho. Khi chu a cha mai ko da video nama ra re ho. Online video pathli ba nama ra re che ma ho. Eima ra re ka khi chu ei ra re ho. Ama kia ta ama râh ama au na sum hei kha video lai le ta ama to li râh ha le lo sia zi chi cha kha ve. SAC ta lai ama phung to to hi le he CDF ama o. Hi le chariah ama o. A pan hei lo ma, pan hei lo ma. Ko kal ta mai thia cha ba. Cha cha ta pa cha le pa ta khi cho le bo pa the thi. Cha cha ta cha eima ra re a ho ne ta kha a ri khe ba cha. Cha ba ta ta nei le ta thyutlia no mai te ve. A ra kha ei chi. Ei de la ra kha ei chi CD me a tu no zo. Ei de revolution a ho ve. Ei de châta revolution tum pi. Ama râh châta revolution tao. Min Aung Hlaing ta ana a lu ma ta, ta nei le ma dyuh ba cha. A ta nei thyutlia na the zan ta na phei ne na thai na ta kha le nama ha o. Ei de chu za le ta nama ha o. Kha o cho pho ma na cha. Ei de râh la se nama ra khai kha. Ei de cha pa tu a ve. Ei de ta rei ke ta cham ha ve. Ei de ru, ei de cha ta ru li chu tum pi. Ama ve ra chi tum ba ta. A ta nei le ta chariah adyuh thi po cho phung po kha. Bie a chhei ra von ta. Ni na pa ka a pa si ra ma o lim ba ta. A ta nei le ta, chariah adyuh thi ra, adyuh thi ra va chau pho kha. A ta nei ni na pa ka pa si ta, bie a chhei kho. A ta nei chanô pho, cha ta ki cha kha ma tu thi ri von ta, ta va, pa cha ta ei di la râh kha. CDF la, chariah adyuh ra ta, pa chi la. CDF ama râh châta châ se, a hrei, no la leo châ se. O kha ma tu thi, ama tu chariah adyuh he la, ki tu bie chhei, bie chhei va hra se ta va, pathi palôh mi ho. Ama râh châta cha, ama he ka la ho. Cha cha ama she li va cha ke ta cha. A ta nei Min Aung Hlaing ti mi au pen hi lo ma hi. Min Aung Hlaing ti mi au pen hi lo ma hi. Ama râh châta ama she a ho ba cha cha. Kha pa ba ta ma ei di râh la cha ma ra lai khai. Cha ba cha ta, a ta nei le ta, Min Aung Hlaing eima dyuh, ama ta tlau, a cha ke ta cha. CDF ta vi na, MDF ta vi na, Min Aung Hlaing adyuh phu pala ta. Lotu la za ko nge, CDF Mara na khu tu a cha ke cha. Lotu la za nge, MDF na khu tu a cha te ke cha. Zyphe la ko nge, Zyphe CDF ko she. Thlatlâ Hiakha la ko she. Cha kai ki ke cha, phu ne ma o ma ta. Chai ke cha CDF. Cha ta te te cha na ei hu chi. La a pao lo na la pao lo na. Cha na ne ao ke bia ta ba. Nama ao ba bi na cha ke cha. Ao ka pha ne de ao ka. Phu pao pha nei chu le ta, na ao khei li, na ao khei ke la lia cha ke, ao kha. Lotu la zo nge, Zyphe la zo nge, Hiakha, Thlatlâ, Paletwa la ki la, be la ka, a nge thia zo. Ni ao thai du zo. A ta nei le Zyphe le ta, Thana chu le ta, a pa thla ti ba bu pa thla ta, ama chi ta na chin chin a, mi a pa ha phai bi hi. A ta nei kha ba ta. Chin râh le ta aw pa ta, Chin chau fo châ pa ta, cha ma cha na le, Chin râh le ta, cha re a du khei leipa, ei de la râh no. Râh châta hmo ta hmo thi leipa, cha paw fo cha no fo. Ata nei râh sei le ta, a awm pa ta, hmo na tai ta ma ta. Cha re ma du vaw. Ama ni ma saw. Khazai ta maw ama na mia piepa, ama râh châta ama piepa bo. Mei phen ta ama râh châta tla na ta. Si a cha li thi leipa, si ma cha li pa bo. A fi thi leipa. Ama pa fi si thi baw. Ama ni ma saw rai ma she baw. Ata nei ei di râh le râh khai ta kam na tu. Ki cha kha ma to thi ma na. Mi thi a cha ba thi leipa ta. Ki cha mi thi za a cha ba le a cha ba thi leipa ta. Khia sa thai pa ta. Ki cha mi thi za cha ba thi na ru ra la au thi leipa ta. Ama hni a saw ta pie thi leipa ta. A u a ri te zaw cha hi ta. Mi au thai a du ti saw. Pathi palôh ni hi haw. Ata nei chai khe pa. Keimei Mara sai chang pi. Le ta mai ko, khia sa thai mai ko. I kha hlia ma sa le ta, ei de thau pung a thau tu ru a khei pa. Keimei foreign si a tu ta ta rong sa ma ta hi ta nei le. Hi la le ta a mei pa, khia sa thai chu za, khia cha thai chu za se, zawpi ama nei pa tla vei. Zawpi ama nei pa tla vei. Ata nei ta Chin ta, foreign si a tu mai ko, chi lo media cha se, vo ro cha se. Tla tla CDF he kha CDF, keimei Mara CDF mai ko hi. Ta rong sa la ma cha ta rong sa. Ve ri cha maw la, ku Mara ri cha maw la, ku du a he va, lâpi le ta a tu va. Ama rai ku cha ta, ama phi sai châta, tâkâ vaw pie la ta ta, ku a du la ma cha. Foreign si a tu tu no hi na. Hi la he ko paw mia vaw pie hra tei, Mara paw vaw pie hra tei, Lotu paw vaw pie hra tei. Tâkâ ki me, ama phi sai châta ne, ama phi sai châta ne, tâkâ ma cha he ta la. Foreign si ama tu le hi zaw. Ata nei le ta, khia sa thai no zaw chu ta. Ki cha, mi thia cha ba thi ru ra le au thi leipa ta, ama râh chi tu pa ta, hi la awm ta, a hlia khazai ta, u awm ta hlia ama na piepa, u phu na na piepa hi, a mei phen ta râh châta khazai châta ha tu hra saw. Mi au thai du tu hra saw. Khazai ri thai na le ta, khazai châta ri thai na ha tu hra saw. Na pachâ haw. Keimei chai chai khla no, he kha cha cha la chaw cha hra. Hre cha cha a sia cha cha zi na pie chi. Keimei foreign si ama cha raw nga la pa a cham pa ta la na. Phe ke phe nei cham ta le ta la cham. Keima ata nei le ta. A di vaw si se. Mara mei a ke a nei pa haw ta, nama nei a vanpi hlu via vaw. Ke hla ta nama thai via zaw, nama ri thai vaw ta, nama pahnei pa hlu via vaw. Ke a pahnei na kaw maw ta, ke a pachâ na kaw. Ata nei le ta. Example, keima ta foreign si vaw tu pa ta, zung a vaw tu ta, keimei Mara râh le ta, Mara foreign si le ta. Kei ei vaw tu pa, za khi pa di, nei za kha i kha, khi di na tai ta, ama mei phen ta Mara châta. Ei tu, zung ei tu, a hni a saw a piepa, khi pa di pa, a daihti piepa. A haw ma tâkâ na pie. Ama tâkâ na pie, a hni a saw piepa. Cha ma. Ata nei le ta, khia cha pa thai pa, pastor ama châ shi daihti le ta. Ama tâkâ na pie. Khia sa thai pa chu, mei phen ta râh châta, ama uan ta ma hlia. Khia ma sa pa thai pa cha ke cha. Ata nei, tâkâ mia piepa cha ke cha. O, ki cha na pie kaw pa. A u a ri ta khazai ta na pie ta. A u a ta ri ta hi ta. A sa sa na ta mi au lai ei du haw hi. Nama ni nama saw ta mi au lai vaw du ta ve. Ama phi sai naw ta, ama ni ama phi sai naw ta, ama hrei na pie ta. Râh châta ama hrei saw. Ama rai phi sai naw ta. Ama thei za na ta. Ama sai na ta. Râh châta rai ma sai. Râh sai a aw pa ta. Ama daihti pie a pa ta, ama daihti ma pie hro, ama ni ma saw ta mi au lai ma kaw. Ama tâkâ ta, ama ni ma saw ta tâkâ. Ama fei na, ama thai na ta, mi au lai ma du. Khia sa thai ta cha cha nge, thei a sa thai na ta, râh a du ra sa. Kaw pachâ na ta, a aw va, a cha li ke cha. Ko be. Râh chi thiam pi. Cha cha ki cha ri khei. Cha le cha ta râh châta sai shi na baw ta sai shi na li ka chan. A mei, a mei paw pa ri cha sa. A mei paw pa ri. Am nai la nai ki ma zaw. Zung a tu khi na ta. Râh she le au ta na ri ta. Shi la au ta na ri ta. Dollar 600 haw. Phe kha ma le ma na. Ama rai ka cha vo TV, TV la ti pi. A ri khei châ ka vei. Ki pi a ho ba na, a faina vo ta, a thaina vo ta, kha ma cha li ro ta, ki ta pahnei ra kha ta ni so ta mi au hai du. Kima private a ri ba, kima private a ri ba cha khe cha, a ra tai ta ba phe khe, Victoria tai ta pha, Thlatla tai ta inge. Ki ta pacha ba cha khe, kima pakha sai ti pacha khe. A ri khei cha kha ma cha, ama thaina vo ta ama faina mi ha du hi, ai di la râh ka sia ta nei le ta, Marârâh a sa nge hi. Zophei ṭhana chu le ta ama ta bu ka pa khe hi. Ma la nei ta Marârâh a vo nge hi. Cha a vo nge he la nei ta thu tle mai ko thu vo, pakha vo, she vo. Nama ki ma ta daihti châ vei. Nama ki ma ta daihti châ vei. Ata nei Marârâh kha ba ta ma a lo la, khei da ta kha ba nama phi ti? Mi au la phi sa o bi. CDF ama ra sisi no ata cha dai bo khai, ama lo khai. Marârâh le ta a ho ma o ko vei. Mi au la phi sa o ko vei. Ki me ta ta lo la ta phi ti cha ba, khapa vâta chaikha phi, khapa vâta phi ti ba? Nam pahnei cha khai ti ta nama phi ti ba, cha khai ti ta nama mau ti ba. Mei ku pa ha ta nama mau ti khapa vâta? Si la che la a lu la ki la cha pakha kha tu, cha re a pakha tu ma au. Cha cha a ho no we? Cha cha a ho no we a pakha e? Sisi rai ke châ vei ma? Kima chi chao fo châ vei ma? Kima chi chao fo ta pakham pa ma? Kima chi army no u lu ta, mi thia cha bo no u lu ta pakham pa ma? Cha vâ cha ta ata nei mei ku pa ha ta nama ze ti pa nai de ba? Khai ti ta nama phi ti? Ata nei dai tla o, dai tla ti thai re cha khumpi le zo. Khapa vâta? Thlatla ama vo nge, za ne sa ngo Thlatla ama vo nge. Thlatla khe ama vo nge. Za ne sa ngo ba ma la le, a si ba thau ne vo nge ta, cha thau ne chi ta Thlatla pai ma cha ho. Paletwa ama nge, Matupi a vo nge, Matupi Razua a vo nge, Lelaipi vo thlo. Khi ta le, khi ta le ta vo pathlo pacha ta ba? Chanô fo chapaw fo a thlo za o châna ta ma, ata nei le ta, Malaysia le ta o ba fa ma dei ta pari ta, mei a pakha pakha a tu nga la chapaw fo châ vei. Kho mei ho mai mai le ta, cha pa le bi chi pa zo mai mai ta, cha cha chapaw fo ra châ vei. Chapaw fo, chao fo cha sa tlo ta, mei phe ta râh châta am hathi le ba, mei phe cha ta râh a she thi le ba kha, chao fo na cha kha. Nei zi a chi cha ba ta, ata nei no ta po ta mia se ta, cha cha fo ta cha na ba ma ta, ama pahnei thai le ba cha khe cha, cha cha fo cha na ba pha ke ma si la vei. Ata nei chapaw fo chanô fo cha ta, Malaysia o chu, Russia o chu ta o ki cha, chi chao fo cha ta, chi chao fo cha a châna cha kha le pla ro. Am nim so, ata nei civil war a chi cha ma? Ama ra pha vei. Ma la nei ta ma pacha ta vei. Ata nei Zophei kha bo to ta, Lochi ta, Ngephepi a za he te chu. Na Lotu to ta Ngephe a za he te chu, Ne Rei a za he te ba chu, Le Le a za he te ba chu, Lelaipi a za he te ba chu, Razua ko cha ba hi chu. An he tu tlo bam cha ri, an pa te lei la o lei zo. Ata nei kha ma thu tle mai ko. Ei de la aran daihti châ vei. Thi chu le ta a tu thai, a tu cha kho ro châ vei. Cover, ama nau ma pu ama khi ma ra, cover ama tu chi no cha, ata nei mi thie cha bo vo, ting da ke ha vo, ama mai phei cha ta rai hre vo. Nama za ma le ta ma ta na, nama ze na, nama nei le ma ta, nama pacha li va la ata nei le ta Zophei le ta, ṭhana chu le ta bo khle chu pacha ba vi chi. Nam pacha li la cha, cha ba ata nei le ta, rai ama hrena vo ta, ama tu ma du ba ama pahnei ta, ama ra thi ma pa ba sa ho, am pahnei a ho, am nei a ba ho. Ata nei le ta kha, cha re ama tu ama dô ma ta, cha i ama dôna cha kha le ta ma pa la o na, am pacha ta vei. Cha cha am pahnei a ho chu, ata nei le ta. Ki mai ata nei le ama râh, phei la ama râh, ama ko nge to to, e to to ma palhona pacha ta vei. A palhona daihti châ vei. Ata nei Zophei le ta ma ta, nge chi nama to, thi ne li nama to. Am phi sai no, am rai ko no. Zophei CDF zo, ata nei le ta ama hrena ma pi chu, ama ṭhana chu bu le le ta, ata nei ama ṭhana chu bu le le ta bu a pakhi chu, ata nei ama phi ta no chi chi cha miah pa phai chu, phe pathô ma ho vei. A lai pi ma hmô, pa thu ma hmô vei. Pacha ta ki tlu cha ta Mara ta. Nge chi a chi, ma chi li pacha ta vei. Cha va cha ama phaina vo, ama thaina vo zo he ama râh châta ma hi la. Kha zai châta, kha zai khei do ta ama phai thaina ra tu. Kha zai number 1 ta ri ta ko. Cha va cha, hi le ta, khi ta le ta, o va ama râh pho zo nama do ko no ta. A biri a vo nge thi maih ko le ta. A li khua chu, a li khua chu ma vo. Ma la ne Mara râh le ta bo, khi pi le bo, pa khe. A li khua chu ma vo, a vo cha ton ta ma ta. Sa la chi ma a ri va kha, a cha ta lo le mi, hi zo ta ka. An hei khu ta, a vo pa kha khu to ta ma, a nge pa chi le chi. A nge pa chi le chi. Zuphi a vo nge hi. Kucho a vo nge ba hi. Chaothi a vo nge hi. Patha sa va. Hi la le ta, Mara râh la le ta, Matupi a vo nge ta, Razu a vo nge hi. Lelaipi a vo nge ba hi. Eima râh râh, eima râh râh li ma. Ama ma nei ma ta ma pacha, ma pacha li ma. Ama pacha li pi le me a vo to le zo. Lelaipi cha S S ya za o la pa sa kha cha. Mi aw la ta a te pa cha kha ma cha te cha ma. Mi aw la phi sai no ta kha te ma pacha te cha ma. A ta ama phi ki pi he. Sa kha aw la maih ko la a ta le kha pa cha. A phai khu a cha phai khu ba. A ta nai, Mara râh le cha ma. Nama ne ki ma ne, nama ne ki ma ne. Eima chu, ma chu, ma chu ta. A ri ko. Pha khi to ba, pha khi to ba, pa su, a su, a su, a su i ta. A tu, a tu, a tia. Ama thia ba ta, cha ki ta, a ni la se. A si la se. An pa nai ta. Cha ki cha ta re. A cha ki pau bi ta ta. A ta nai ki me, nama nai ki me, ma chu, ma chu, ama ke, ama thi, eima pa thi, ama no, ama thi le ta. Mi aw la ta, hi ta mi a cha le. A ta nai le ta. Eima du va kha ma. Eima du va kha ma, CDF Mara phu te pa chau thra ma vo. Eima du va kha ma. Kei mei cha, mi aw la a du va a phui si maih ko cha, ama le ma kha khai si te ho. Mi aw la phi se a du va maih ko cha, rai ma se thi khai. Ama he lo thi. Mi aw la a du li va ZRN no an ta, ama mai pho no. Mi aw la phi sa du li cha ka te ma. Rai ma se, ma se khe yo. Pacha te ba. Cha ma ta ta ne CDF Mara, pa ta ta pacha la. CDF Mara le te ting cha ke no zo cho. A pa ta ta pacha la. Na se ba kha. Râh châta na se te va pa thi va la se dan hi. Chi le ta aw ru ze ru na chi chi a. Aw le la cha ting cha ke la, la mi chi ba chi ma cha kho la la. Te va ma mai te rai ma se ka cha si pi cha ka thia pi ka cha a vaw ri kho. Sai chi na râh châta se khei na va pa thi pa lo ama ni ka cha. Ka tlu cha ri pa chi lo ta, ka tlu cha tha chi lo ta. Dai phe ta aw ta. Mi aw la phi sa i du te va pa thi pa lo ama ni ka cha. A si pi ma cha ka thia. Châpa cha a ta ne le ta a vaw ri khe cha, a châpa cha, si le ta ama thaina ama phaina maih ko pahmô kha la hi la, khei sa thai chu, thati pari thai chu, khei cha thai chu, biri la ta ri thai chu, a hnia su ta ta ka pi thai chu, a dai ti ta râh cha mei phi ta a khei thi maih ko la, ama dao ko no ta pahmô la, ama râh châta she vo. Number 1, a pha nai na le ta, Mara râh si SAC a za nge thi ba le hi zo, Zuphi thana chau le ta ma ta, bu a vo pa thle tha ba le hi zo. Ta bu a vo pa thle tha ba he ta a ta nai le ta, ama phi ta no, chin chin zo cha mia pa hu phai ta. A ta nai hmô a hmô zo, mei pa thu a lai pi hmô hmô vei. Châpa ta hmô a hmô no cha se, ama chau khu mia pa hu phai no, ama chau khu te zo ta, nama ze na va nama o ne ta thle cha bu kha la hi. Ama mei phe ta Mara châta thle cha kha la hi mau khu, ama mau ro cha vei, mau li ta ta thle cha bu kha la si. Châpa ta a pha ta na le ta, Mara cha pho maih ko, a khi te la o maih ko, de thla o pa cha pi, mi aw la bu a vo pa thlo ma ba le zo, châpa cha ta, video zo a ra rai hi, video lu ma phi nama o na ama palôh pa li na zo maih ko kha, online le ho te ma ti ku ka pao. Nama ti ba cha ke cha kha le ka ta, hi la CDF aw hi, hi le aw hi ta ta, mi aw la ta, bu a vo zo pa thlo ma ba le zo, châpa cha ta, hi safety zo hi, kei mei cha ta, si ki het am ta ba, kei mei cha ta, a safety thai na ra von ta, kei mei cha ta, kei mei cover eima tua ho le hi zo, kei mei cover eima tua ho, a li khua za chu khai ma vo, a li khua chu pa chi khai ma vo. Mau la le ne bo, a vo pa thle thi le hi zo ta kha, information a pa tu ta pi thi ba cha, cha ma sa thi a vo ri he, nama mei pho ri cha ta, tha za nama lo thai ka vo lo sa la, nama mei pho châta pha na sa thlai ba cha thai, a cha ke cha, na mei châta pha na ba cha sa la, a ri chi von ta, a ri tla ma palôh pa pho ta, a ri tla ma cha ke cha, kha zai zo ta na nge thai re sa la, na mei na nge thli tu no zo kha, na vo nge thai re di ma vo ta kha, a chhâna ba chi le ta, vo ri khe va cha, nam da kho na ta kha zai ta bon ha chi pi se. Thank you.